Beginner Stories in Latin. Statua et Thesaurus. Gerbertus monachus est. Doctissimus est. Artem mathematicam et astrologiam et artem magicam novit. Nunc ad mensam sedet et librum legit. Subito exclamat: "Veni, minister!" Statim minister Gerberti venit. "Audi hoc," inquit Gerbertus, et e libro recitat: "Est in campo Martio statua aenea, quae thesaurum indicat." "Quid?" inquit minister. "Sequere me," inquit Gerbertus, "eam statuam investigabimus." Nox est et luna lucet, cum Gerbertus et minister ad campum Martium eunt. Statuam aeneam quaerunt. "Gerberte," inquit minister, "ubi est statua illa aenea?" "Hic," inquit Gerbertus, "in campo Martio est." "Scio," inquit minister, "sed statuam non video." "Statua," inquit Gerbertus, "in campo Martio est, hoc certo scio." Per obscurum campum eunt, cum Gerbertus subito consistit: "Ecce, statuam video! Videsne eam?" Gerbertus digito statuam indicat. Tum minister: "Video! Statuam video!" "Bene," inquit Gerbertus. Gerbertus et minister propius ad statuam adeunt. Statua aliquid digito indicat. "Videsne?" inquit Gerbertus. "Statua aliquid indicat." "Quid indicat?" inquit minister. "Nescio," respondet Gerbertus. Gerbertus ad statuam propius adit. Aliquid in capite statuae videt. Se convertit ad ministrum et "Aspice caput," inquit. "Videsne?" Respondet minister: "Video, vestigia gladiorum sunt." Tum Gerbertus: "Aliquid aliud video." "Quid est? Quid vides?" inquit minister. "Nescio," inquit Gerbertus. "Da mihi lanternam. Ea caput statuae illustrabit." Minister lanternam Gerberto dat. Gerbertus lanternam ad caput statuae admovet. Tum exclamat: "Litterae sunt! Litterae in capite inscriptae sunt!" Gerbertus caput statuae diligenter spectat et legit: "P, E, R. Primae litterae sunt P, E, R." Gerbertus legere pergit: "C, U, T, E. Ecce, 'percute' verbum primum est." "Quid significat?" inquit minister. "Nescio," inquit Gerbertus, "sed sunt plures litterae." Gerbertus lanternam ad caput statuae propius admovet et legit: "H, I, C. Verbum alterum est 'hic'. 'Percute hic.'" "Quid ea verba significant?" inquit minister. Gerbertus verba spectat, cum minister gladium subito stringit et caput statuae percutit. Tum Gerbertus: "Quid facis, stulte?" inquit. "Cur caput statuae percutis?" "Verba 'percute hic' in statua inscripta sunt." Gerbertus vestigia gladiorum spectat. "Multi homines stulti hanc statuam percusserunt, sed verba non intellexerunt." "Quid significant verba?" inquit minister. Gerbertus manum statuae spectat. Diligenter manum statuae spectat. "Nunc intellego!" exclamat Gerbertus. "Quid? Dic!" inquit minister. "Nox est. Reveniemus cras. Cras tibi dicam." Gerbertus et minister a statua et a campo Martio abeunt. Sequenti die reveniunt. Nunc multi homines in campo sunt. Gerbertus cum ministro ad statuam adeunt et manum statuae spectant. Tum Gerbertus: "Videsne?" "Quid?" inquit minister. "Aspice manum statuae et umbram digiti. Umbra digiti locum indicat." Gerbertus palum capit et eum in loco indicato figit. Tum cum ministro a statua et a Campo Martio abit. Cum nox venit, ad statuam statim eunt. Ubi est palus? inquit minister. Eum non video! Gerbertus et minister palum quaerunt. Ecce, inquit minister, palus hic est. Ad palum adeunt. Tum Gerbertus verba magica dicit: Arret rutairepa! Subito introitus in terra apparet. Sequere me, inquit Gerbertus, et per introitum in terram descendit. Minister sequitur. Da mihi lanternam, inquit Gerbertus. Minister Gerberto lanternam dat, et in terram descendere pergunt. Subito Gerbertus consistit. Hic locus antiquus est. Ubi sumus? inquit minister. In regia, respondet Gerbertus. In regia? inquit minister. Tum Gerbertus ad parietem adit et admovet lanternam. Lanterna parietem illustrat. Paries aureus est. Tum lanternam ad alium parietem admovet. Aureus est. In regiam penetrant. Omnia sunt aurea! exclamat minister. Subito consistit Gerbertus. Tace, non soli sumus. Pergunt et mox mensam vident. In mensa est cibus, in mensa est vinum. Mensa aurea est. Ad mensam duo homines sedent, rex et regina. Rex aureus est, regina aurea est. Se non movent. Quid hoc est? inquit Gerbertus. Homines aurei sunt. Omnia hic aurea sunt. In interiorem partem regiae pergunt. Interior autem pars non obscura est, illustris est. Quid hunc locum illustrat? inquit minister. Ecce, inquit Gerbertus, gemma in pariete fixa est. Ea hunc locum illustrat. Omnia, inquit minister, hic aurea sunt, divites sumus. Tum minister ad mensam auream adit. Manum ad poculum aureum admovet, cum Gerbertus exclamat: Abstine manum a poculo! Cur? inquit minister. Poculum aureum est. Aspice angulum, inquit Gerbertus, et angulum indicat. Minister angulum aspicit et homines aureos videt. Homines arcus et sagittas tenent. Sequere me, inquit Gerbertus, et ad exitum it. Minister autem ad mensam auream adit, cultrum aureum capit, in sacco ponit. Age, sequere me, inquit Gerbertus. Sequor, Gerberte, inquit minister. Subito autem omnes homines aurei se movere incipiunt, sagittam in gemmam in pariete fixam mittunt. Nunc tota regia obscura est. Statuae aureae ad Gerbertum et ministrum adire incipiunt. Quid fecisti, stulte? inquit Gerbertus. Quid cepisti? Cultrum aureum. Pone cultrum, stulte, inquit Gerbertus. Minister cultrum ponit et statim omnes statuae aureae consistunt. Age, stulte, inquit Gerbertus, sequere me. Ad introitum veniunt et in Campum Martium ascendunt. In Campo Martio nunc sunt. Nox est. Aspice introitum, inquit minister. Quid? inquit Gerbertus. Introitus, inquit minister, clausus est.